Ka ou vé jòdi-la? On ti bonjou oben on ti bonswa? Gadé a ki lè ou konèkté'w, é otomatikman ou ké sav si sé on bonjou ou mérité oben si sé on bonswa. An jòdi 5 janvyé 2023, ayen pa chanjé, bonjou-la toujou la, oben bonswa-la i toujou la. É lèson-la ka kontinyé. Nou ka vwè jòdi-la, trézò an syèl. Trézò an syèl. É paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou, nou ka woupran'y. Gadé ki lanmou Papa-la ka montré nou, pou kè nou ka twouvé nou, kè yo ka hélé nou sé pitit a Bondyé. 1 Jan 3, vèsé 1, vèsyon Louis Segond la. Nou ka priyé, Papa. Papa, mèsi, an jòdi jédi 5 janvyé la, ou ka aprann nou kè tini on trézò an syèl-la, é kè sé sa kè fò nou chèché atrapé. É sa ka dépann dè la kè an nou yé, paskè lè ou ka di nou kè la ou vwè kè an nou yé, sé la trézò an nou yé. Alòs, nou tout, annou entèwojé kè an nou. Annou antré an kè a kè an nou. É annou tyenn kè jiskatan kè Jézi Kris déviré. É osi, fò nou gadé pwomès-la, fò nou viv jan i ka mandé nou viv. Mèsi anpil pou tout sé èsplikasyon-lasa kè nou ké vwè. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Matyé 6, vèsé 19 a 21 ka di nou sa. Pa ranmasé dé trézò si latè-la, la ou vwè kè mit-la é wouy-la ka détwi, é la ou vwè sé vòlè-la ka pèsé é yo ka volé. Mé kè zòt ranmasé dé trézò ki an syèl-la. La ou vwè mit-la é lawouy-la pa ka détwi menm. É la ou vwè sé vòlè-la pa ka pèsé ni volé. Paskè la trézò a'w yé, sé la osi kè kè a'w ké yé. Adan sa nou sòti li la, a ki sé vérité kapital la kè Jézi ka palé la? Kilès la adan nou ki pa janmen li dé istwa si séla ki té ranmasé dé gran richès é ki, apré, an mannyè oubyen on lòt, yo pèd yo? Latè an nou la, sé on koté ki ka rèsté ka boujé onlo. Ou pé pa di sé on koté ou ka viv biten trankil, biten-la trankilòs, kon yo ka di. Sé lagè, sé krim, sé vyolans, sé katastwòf natirèl, tout biten pé rivé adan on bat zyé. É tousa pou ki nou swé menm, enben, sa pé disparèt. É pétèt menm tousa kè nou gannyé épi onètté é fidélité. Apré sa osi, britalman, lanmò-la ka rivé. É dè tout fason, sé biten-lasa ka vin initil pou nou. Nou mò. Donk, sa pa ké sèvi nou ayen, nou mò. Tini on biten ki vré, sé pawòl sakré la pa ka di nou kè sa mové dè twouvé'w rich ouben kè ou ranmasé richès. Okontrè, adan sé vèsé-lasa, Jézi ka ankourajé nou a gadé tousa an pwojè. Mé, ka sa vé di lèfèt dè dépozé on trézò an syèl-la? Ében, sa vé di sé mèt Bondyé é kòz a'y an prèmyé pozisyon adan vi an nou, olyé dè chèché a gannyé lajan-la dabò, dabò é avan tout. Pou ba'w li pi byen ankò, sa vé di sèvi épi sa kè nou tini pou travay pou Bondyé, pou fè wayòm a'y vansé, é kè nou twouvé nou sé on bénédiksyon pou sé lézòt-la. Kon lè Bondyé hélé Abraam, i té prévwa sèvi èvè'y, li é fanmi a'y, pou béni tout sé fanmi a latè-la. Bondyé di Abraam, kè i ba'y non zanmi a Bondyé, kè ou pé li adan Jak 2, vèsé 23, i di'y sa, an ké fè dè vou on gran nasyon, é an ké béni'w, an ké fè an sòt kè non a'w ké gran, é ou ké on sous dè bénédiksyon. An ké béni tout séla ki ké béni'w, é an ké modi tout séla ki ké modi'w. É adan'w tout sé fanmi a latè-la ké twouvé yo béni. Jénèz 12, vèsé 2, vèsé 3. Dè sòt kè tout séla ki ka kwè ka twouvé yo béni épi Abraam, sila ki ka kwè la. Galat 3, vèsé 9. Nou tini menm défi-la ki sila kè yo té prézanté'y la. Lajan-la tini on gran pri paskè i pé fè onlo byen. Adan men a sé timoun a Bondyé la, sé manjé pou séla ki ka mò fen. Sé likid pou bwè pou séla ki swèf la. Sé dé lenj kè yo pé mèt si yo pou séla ki toutouni. On mwayen pou défann sila ki èksplwaté la. É on sèkou pou séla ki malad la. Mé si yo pa ka sèvi èvè'y pou sa nou bizwen pou touléjou la, sa nou bizwen pou viv, si yo pa ka sèvi èvè'y pou fè byen pou séla ki alantou an nou la, é pou fè kòz a Kris la vansé, ében, lajan-lasa pa ni plis valè ki sab-la. Ou ka twouvé sa adan liv a Ellen White, Sé parabòl a Jézi la, paj 305 é 306. Paskè la trézò a'w la ka twouvé'y, sé la osi kè kè a'w ké yé. Matyé 6, vèsé 21. É la, sé on kèsyon pou nou chak. Dapré kè a zòt, ola trézò a zòt ka twouvé'y? Dapré kè an mwen, ola trézò an mwen ka twouvé'y? Nou bout pou jòdi-la pou lèson-la é nou ka rimèsyé Papa Bondyé. Wi, Papa, an konprann. Épi sa nou tini, lajan kè nou pé gannyé, lajan kè vou menm ka pèmèt nou dè gannyé, fò nou sé on bénédiksyon pou lézòt, é fò nou fè kòz a'w vansé. Lajan-la bon, sé vré, mé a pa'y ki Bondyé an nou. Sé'w ki Bondyé an nou, é ou ka ban nou lajan-la. A pa lajan pou séré pou di, a wè, mi an ni onlo lajan menm, a wè, mwen byen menm. A pa pou sa. Sé pou édé sila ki pa tini la. Sé on envèstisman pou syèl-la. Sé on envèstisman pou travay pou sé lézòt-la, pou travay pou sila ki an difikilté la, pou édé. Dépansé pou Bondyé a pa dépans ki initil. An menm tan kè nou ka ouvè kè an nou, annou ouvè pòtmoné an nou pou travay pou Bondyé, pou travay pou séla ki an difikilté. Mèsi anpil paskè ou fè nou konprann sa, si nou pa té ko konprann sa. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.